Aka re pemadam, kamera ndake ro pemadam kani. Allahu Akbar. Bune cara pemadam ke? Allahu Akbar. Pemadam. Kejadian ini ma ede ru lao kai, ede ru lao kai. Patip ta, Bunda. Patip. Iya. Iya. Kalau ma ulu nde, lampa nami dua labo Bunda, bahkan au lampa keliling pasar ke ala pegel kan. Iya, ake ke masih untung jadi bagi-bagi. Do aka ta? Nutri, nutri, nutri. Betul, ogen-ogen, kecil-kecil. Kanisa walipu si. Maka video. Tunggu RT 2 lah, RT 3. Iya. Hei, bagi anu, video. Iya, ini. Mana, serah, serah, kata doa, tanda doa, serah na wa'u. Ela, Arif, lampa ela. Lampa lalo, Arif. Arif nggak ada. Oh, aka Arif. Iya. Iya. Mai lampa pala, Amir. Assalamualaikum. Entah, beta kebakaran. Video ja ni. Biasa ra, kalau nggak tambah. Ake rau, ake rau, na, ake rau. Wa'a sebagian, Kak. Hah, bebas? Bilang dua maka? Dua RT, RT 2 sama RT 3. Iya, tuh. Loterina seronda. Yang betul oven-oven kucu-kucu. Oh, oven kucu. Daripada anu, foto piti to'i ya. Nah. Oke, Ma. Ini. Oke, Ma. Ini.